Орыстарба арлаш парған. Пай полаар, кӧп чииш ползын, ӱйлериңе кӧп кар. Абыр-қазық полаар, пойларыңның черинде эштиғ чадаар. Ырыстығ полаар, Қудайба чадаар. Ырыстығ полаар, Қудайба чадаар.